Koman i lé, La Rényon ? Salu lézami, salu a tous. Alor, ojourdui, de koi nou koz dan sèt ti vidéo ? Mi sa koz azot de la fasilité. Fasilité. Fasilité de fèr lé shoz. An fèt, lézami, mi koné pa si zot la romarké, tout le moun, kan i vé fèr dé shoz, néna dé projé profésionèl, pe inport le domèn, lé jan i roshèrsh la fasilité pou fèr lé shoz. Lé jan la pa anvi de kas zot tèt pou fèr dé shoz, et cetera. Si i gingn fé fasilman, va fèr fasilman, va fé pli vit, in trik fasil, épi voila. La anvi de mont in ti antrepriz, bin, i shoizi in domèn fasil, i fé sa vit fé, bien fé, épi voila. Mé, mi poz la késtion, èske an shoizisan la fasilité, ou néna de gran rézilta ? Non, mi pans pa. Mi pans pa k'an shoizisan la fasilité, ou néna de gran rézilta. Sé an shoizisan la difikilté, an fezan dé shoz difisil, ke la ou néna de gran rézilta. Poukoi ? Parske tout le moun i shoizi la fasilité. Tout le moun i shoizi de fèr dé shoz fasil. Sa fé k'ou néna dé rézilta, bin, kom tout le moun. Ou néna lé rézilta ke tout le moun néna. Bin non, fé lé shoz diféraman. Shoizi la difikilté, justeman. Kan ou va fèr dé shoz ke pe de pèrsone i fé, la ou nora dé rézilta intérésan. La ou nora dé rézilta intérésan. Sinonsa, ou nora poin de gran rézilta. Parske tout demoun va fé parèy ou. Tout demoun va fé parèy ou. Tandis ke si ou shoizi la difikilté, nora pe de pèrsone nora lé rézilta ke ou nora, mon ami. Voila le mésaz prinsipal de sèt ti vidéo, lézami. Sé ke éséy, in, tan k'ou gingn, éséy toujour la difikilté. Éséy de fèr dé shoz ou mèt aou de tèt, k'ou, tout le moun i vé pa fèr. Bin sa, tout le moun i vé pa fèr la mèm, éséy fé. Batay, pran plis de tan a fèr, mé fé lé shoz difisil. Fé dé shoz ke i sanm aou inposib, justeman. Si i sanm aou inposib a fèr, éséy fé ali. É si ou réisi, la ou nora d'énorm rézilta. Parske justeman, na pa bonpé de pèrsone i tant de fèr dé shoz difisil dan la vi. Dan tout lé domèn de la vi, lé jan la pa anvi de fatig azot a fèr dé shoz difisil. Lé jan i vé du rapid, du fasil. Épi voila, lé shoz difisil i pran du tan. Fo atann aou a du tan. Fo atann aou a plin d'anbish. Kan ou antrepran de fèr dé shoz difisil, fo atann aou a se ke tout le moun lé kont ou. Mé a la fin, ou na lé rézilta. Ou na dé rézilta inportan an shoizisan la difikilté. Voila le ti mésaz prinsipal de sèt vidéo, lézami. Sé ke la difikilté i pèy toujour. É an plis, na moin de konkirans dan la difikilté. Dé shoz fasil, tout demoun i éséy fèr. Tou lé jour, tout demoun i éséy fèr lé shoz fasil. Si ou néna in kamarad i ariv, i vien oir ou, i propoz aou in afèr fasil, i di, wa, sa, li la gingn tan larzan, sa. Tout demoun la pou investi ladan, ébin, arèt, pèrd pa de tan. Si tout demoun i rant dedan, la pa bezoin fé. Fé dé shoz difisil, mon ami. Voila in shoz inportan ke mi di aou ojourdui dan sèt vidéo. Fé dé shoz difisil. É si ou lé pré a afront lé difikilté pou ariv a dé shoz difisil, ou nora de gran rézilta dan out vi. Voila, voila, lézami. Donk, sur ce, mi lès azot, mi éspèr zot la émé la vidéo. Mèt amoin in gro pous. É moin, mi di azot, a bientôt dans une prochaine vidéo, lézami. Alé, ciao.